Fakaalofa lahi atu ma Niue, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi Aho Tuloto nei. Nākai tokologa lahi e tagata he motu nei kua iloa, po ke maama ko e heigoa e kakano he pepa maveheaga Halavaka he Monuina, po ke tote e maamaaga hagaao ki ai. Ko e faahi tapu nei, tokoua e tagata ne kua fakagahua ai he taha komiti ke kumikumi ke he fakaholoaga Halavaka he Monuina, ko e maveheaga Niue mo Niu Silani. Ko e pepa nei ke kitia ko e heigoa e tau tupe fakamole, ko e heigoa e maveheaga, ko e heigoa e tau gahua ne kua fakamole e tupe ki ai, ko e heigoa e tau mena mahuiga kua lata ke fakaaoga ki ai. Mo e onoono ki mua ke he tau lagomatai ha Niu Silani, mo e malolō ha Niue ke fakamooli e tau gahua ha ko e maveheaga nei. Pehē e taha pulotu nei ko Lloyd Powell, ko e fakaholoaga ke he maveheaga Halavaka kua leva e matutaki ha Niu Silani ki Niue he kamata mai he tau ne tū tokotaha ai a Niue. Ka ko e taha nī a maveheaga nei ha Niu Silani ke lagomatai a Niue ke he tau tupe mo e tau gahua lagomatai. Pehē foki a ia kua amanaki a laua ke kitekite fakamakutu ke he tau gahua kua taute, tau tupe mo e heigoa kua lata ke taute ke fakamalikiti hake e atihakeaga he motu. Amanaki ke fakalaulahi e vala tala nei ke he faahi tapu ka hau ka oti ai e tau kumikumiaga he tau pulotu nei.